السلام علیکم دوستو، اللہ پاک نا معجزہ ویکھو بھائی، بس لگی اے اس گڈی نے پچھو۔ اللہ نی قدرت ویکھو بھائی، کنٹینر تلے پہلے ڈھائے گا، پہلے ڈھانا وتا موٹر وے تو 40 فٹ اچا جا نے آئے۔ تے گڈی ویکھو، کنٹینر نے اتے چڑھ کھلوتی۔ اللہ نی ذات بچاونا ہونا بندہ کو۔ اللہ پاک ہر کہیں کو محفوظ رکھو۔ تک گھنو جناب، گڈی کنٹینر نے اتے پئی نے۔ ایک اللہ پاک نا معجزہ کہ اللہ پاک جناب کنجے بچایا بندہ کو۔ بس آلا سیں گیا، پچھوں ماری ساڈے بھرا حاجی نی گڈی کو، اے تک گھنو اس نی گڈی۔ تے اے تک گھنو ہی ساری گڈی، کنٹینر تلے پئے نے تے گڈی اتے کنجے ٹنگی کھلی۔ اللہ نی ذات نے کم ویکھو۔ تے ہن میں اتے چڑھا وینا، اے تک گھنو، موٹر وے تک گھنو۔ اس تو بعد جناب اے ہی تک گھنو جناب معجزہ، اللہ پاک ہر کہیں کو محفوظ رکھے۔ ہن وینے پئے، تساں کو بس تک کہنے، ہتے بس لگنی وتی نے گڈی کو لگ کے۔ او سامنے موٹر وے آلی گڈی کھلی نے۔ تے جناب اے ہی موٹر وے وے، 40 فٹ تو تلے جھکی جا وے، ہی تک گھنو۔ اے کتے گڈی پئی وے۔ ہن جناب تساں کو وینے آ بس ویکھانے آ۔ اے اسے کمپنی نی بس نے، اے جڑی بس لگی وے نی، FMST، اس کمپنی نی بس ہے۔ ہن تو کو وینے تک گھنو کہ 1 کلومیٹر اگے ونج کے بس وی اے ہتے فٹ بیری نال لگی نے، پرلے پاسے کلینڈر سائیڈ تے لا کے ڈرائیور سائیڈ تے۔ وت اے ہتو جناب انجار بس اگائے وینا، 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 اے فٹ بیری نال لگ کے وت کلینڈر سائیڈ تے آ وڑی۔ وت اوے ایک بس ہتو تلے ہو رہی نے۔ تے او وے کھلوتی نے، تک گھنو اللہ پاک نی قدرت کہ اللہ نی ذات بندے وی محفوظ رکھن۔ اے تک گھنو ہی حال نے بس نا، اتے موٹر وے تے دوئی بس کھلی نے۔ اے نویں یوٹانگ بس ہے، ہک بندہ زخمی وی نہیں تھیا، ڈرائیور وی محفوظ ہے۔ لیکن یار اللہ پاک نا معجزہ ویکھو کہ 40 فٹ تلے جھکی جائی تے بس وی ہر گئی۔ اے تک گھنو بس ہے تے بس آلے بندے وی بچ گئے، اسیڈی گڈی آلے وی بندے بچ گئے۔ راتی جناب 11:30، 12 بجے نا واقعہ نے، بس آلا سیں گیا۔ اے تک گھنو جناب بس اس حالت جان کے کھلو گئی نے، خالی سائیڈ کو ختم کر دتی۔ لیکن بندے اللہ نے حکم نال جناب محفوظ رہن۔ اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے۔ اے تک گھنو جناب ہی حال نے بس نا۔ اسیڈی گڈی تے تساں تک گھدی پئی، کنٹینر نے اتے کنجے چڑھی کھلی۔ تے ہی پچھلی سائیڈ نے بس نی۔ ٹھیک ہے جی، بس سٹارٹ کیتی کھلن، کیونکہ اس نا انجن پچھے ہونا۔ تے ہی جناب ویکھ گھنو اساں، اللہ معاف کرے، اس حادثے نے کول آں اسی اور راتی موجود پہنچ گئے آں۔ اللہ پاک ہر کہیں کو اپنی حفظ امان وچ رکھے جناب۔ اللہ نے حوالے، اللہ پاک ہر کہیں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔